Ira talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sowaŵa tödö ita, me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö andre, ba si oföna da tato'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Tua Yesu si no mangöhöli ya'aga ba huku horöma. Tologa fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, fa'aboto ba dödöma geluaha daroma limö, ni'angerönusima ma'ökhö. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira talifusö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Ngangerönua Wasiat Kekal, tehalö moroi ba zura 2 Timoteo faza 1, ayati 8 irugi 12a. Ba suya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia moroi ba zura 2 Timoteo faza 1, ayati 12a, imane taroma li Lowalangi. Da'ö göi mbörö wa utaögö zi mane da'ö, ba lö sa aila ndra'o ba khönia. Ira talifusö, tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö mo'arota wamati na bawa wa'atosasa. Ira talifusö, sasesenia niha, lö omasi ia na alua khönia wamakao ba fa'atosasa. Andrö wa itaria so gosali sambö manunönunö, wa lö fulitö dozi niha manaögö fa'atosasa. Sabölö ladunödunö i, ya'ia da'ö wombalombaloi uso-uso dödö manö. Heŵa'ae, asese guso-uso dödö andrö, lö möi börö wangohahau dödö ia. Ira talifusö, faehu manö ba zi manö wamahaö Waulo khö Timoteo. Lö edöna Waulo mondrörö tödö Timoteo wamabu'u uso-uso dödö manö. Hiza'i, i'amenesi sibai Timoteo ba ngawalö zi lö tola lö alua ba niha solo'ö ba ba niha si möi enoni Zo'aya. Ulidanö andre no afönu horö. Ba na so niha solo'ö somasi Lowalangi, ba tola manö möi börö wa tohare wamakao ba fa'atosasa khönia. I'aro'ö dödö Timoteo Faulo, afu böi manö mo'olifugö'ö, wa fogaoni Lowalangi andrö no fogaoni so'ahonoa, sodanedane ba mbuala fa'ebua dödö, ma fa'ahakhö dödönia ba niha gulidanö. Ira talifusö, no göi ibe'e ia dumaduma Faulo. No itaögö ba itaha wamakao awö wa'atosasa. Me si manö Timoteo, heŵa'ae ono matua ia na. Ba lö fa'awuwu, ba lö fa'atalö dödö, ba wolo'ö Keriso. Ira talifusö, na ta'angerönusi sibai lala wa'auri wamati andrö, oroma khöda, wa fogaoni ba wanörö lala wamati andrö, tenga ha ba wolohi omusola dödö manö. Hiza'i, ba wamonga'eu fa'atulö dödö göi. Andrö, he famakao, he fa'atosasa, lö möi börö wa'awuwu wamati niha khö Yesu zi manö, me Yesu andrö lö irai iröi ita. Lowalangi zi no mogaoni banua-Nia, ba Ya'ia göi zondrorogö ba si fao-fao ba mbanua-Nia bongi ba ma'ökhö. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, dafuli mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no mafondrondrongo So'aya, tanögö ia ba dödöma, ba abölö'ö awö wa'aro'ö ndra'aga ba wamati ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Ma'andrö göi khö ndra talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.